Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархин! «Россия» телеканалай гарай долгиндо «Мэдээсэл» дамжуулга. Студи соо Баяр Жигмитов. Республика дотор һаяын болзорто болоһон һүүлэй һонинуудтай танилсуулхамнай. Мүнөөдэр манай дамжуулгада: Буряад Республикын Арадай Хуралай ээлжээтэ сессидэ тон хурсаар дулаасуулгын хаһа тухай асуудал табигдана. Алтан болон мүнгэн медальтайгаар дунда һургуулияа энэ жэлдэ Улаан-Үдын 157 һурагша дүүргэбэ. Габьяатантай уулзалга. Буряад арадай багшалхы дүршэл. Эрдэмтэдэй хуралдаанһаа хөөрөөн. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Республикын Арадай Хуралай ээлжээтэ сессиин хүдэлмэри тухай үсэгэлдэр дуулгаа һэмди. Харин мүнөөдэр парламентын сесси тушаа бүри тодорхойгоор хөөрэхэмнай. Буряадай правительствын ажал ябуулга тушаа Вячеслав Наговицынай тоосоон сессиин гол асуудал байгаа. Сэлэнгын, Бэшүүрэй болон Мухар-Шэбэр аймагуудай, Северобайкальск, Улаан-Үдэ хотонуудай ажал һайн гээд президент сэгнээ. Эдэнэр өөһэдынгөө нютагуудые хүгжөөлгэдэ шангай 15 сая түхэриг хубааха юм. 30 миллиард түхэриг инвестици оруулжа, республикын экономикые дэбжүүлээ. «Байгалай гавань» гэһэн проектээр хүдэлмэри түлэг ябана. Ехэ түмэр ашаглаха проектнүүд, мүн Түгнын уурхайда шулуун нүүрһэ абдарилха проект ехэ хубитаа оруулна. Гэбэшье бэрхэшээлтэй газарнууд мүн лэ бии. Мы серьёзно отстаём от среднероссийских значений по таким показателям, как доля потерь тепловой энергии в суммарном объёме отпуска тепловой энергии. Харгын байдалаар, аюултай гэжэ тоологдодог гэрнүүдтэ ажаһуудаг хүн зониие нүүлгэхэ, дулаагаар хангаха талаар бидэ хойнотонобди. Хүдөө ажахыда нёдондо ехэ хүндэ байгаа. Ган гасуурай болоходо, саг соогоо абтаһан хэмжээнүүдэй ашаар малай тоо толгой хороогүй. Гэхэ зуура хүдөө ажахын продукци үйлэдбэрилэгшэдые дэмжэлгын түхэл маягуудые һэлгэбэшье, предприятинууд тэрэниие хэрэглэхэеэ яаранагүй. Президент һургуулиин наһа гүйсөөгүй хүүгэдэй гэгээрэл, спорт, энергетикэ, тарифна политика гэһэн асуудалнуудые дайраа. Депутадууд правительствын хүдэлмэриие урагшатай гэжэ сэгнэһэн байна. Зүгөөр правительствын сагай үедэ Улаан-Үдэ хотые дулаагаар хангалгын асуудал депутадуудта дурагүй татаа. 14-дэхи ТГК-гай муу нөөсэ, мүн шадабаригүй мэргэжэлтэд дулаасуулгын ба заһабарилгын хаһануудые хэрэглээгүй. Мүнөө болоходо тогоонуудые, дулаа дамжуулдаг соргонуудые заһабарилха ажал графикһаа нэгэ хахад һараар оройтожо ябана. Тарифшье ойлгостой бэшэ. Юрэдөө шанга хөөрэлдөөнэй болоошье һаа, дулаа хэрэглэгшэдэй түлбэри хэндэ оруулхань ойлгосогүй. Эсэсэй шиидхэбэри сүүд абаха зэргэтэй. Тиимэшье һаань, июлиин 15 болотор энэ асуудал шиидхэгдэхэ зэргэтэй. Хүдөө нютагуудта залуу гэр бүлэнүүдые дэмжэхэ тухай хуули депутадууд баталаа. Тиигэжэ тэдэнэр ганса барилгада бэшэ, мүн гэр байра худалдан абалгада урьһаламжа абаха аргатай болобо. Тэрэшэлэн хуу худалдан абалгада урьһаламжануудай хэмжээн хараалагдаа. Баяр Дамбаринчинов, Инна Елизова, Виктор Еланцев, «Буряад ороной һонинууд». Улаан-Үдэдэ дунда һургуули онсо амжалтатайгаар дүүргэһэн 157 хүбүүд басагад алтан, мүнгэн медальнуудые баярай оршондо абаба. Буряад Республикадахи ахамад федеральна инспектор Сергей Шилин, Буряадай президент Вячеслав Наговицын, Улаан-Үдын мэр Геннадий Айдаев Соведүүдэй талмай дээрэ һуралсалай габьяатаниие амаршалба. Энэ жэлдэ Буряад Республикын дунда һургуулинуудые 6 гаран мянган залуушуул дүүргэбэ. Тэдэнэй 480 хүн алтан гү, али мүнгэн медальнуудтай. Улаан-Үдын һуралсалай гуламтануудай үзүүр бэрхэ хүбүүд басагад гэрэл шэнги ялагар зүргөөр ябажа, республикын болон хотын хүтэлбэрилэгшэдтэй золгоо. Тэдэ халуун альга ташалган доро медальнуудыень барюулба. Хүн бүхэн гартаа алтанай болон мүнгэнэй үнгэтэй табан хушуута шаарнуудые баринхай. Баярай түгэсхэлдэ эдэ шаарнууд огторгой өөдэ дэгдэбэ. Медалиин хажуугаар Буряадай правительствын болон Улаан-Үдын захиргаанай ноёд сарбуугай часуудые медалист бүхэндэ гардуулаа. Таанад өөрөө өөрыгөө саашанхи һуралсалаар, саашанхи ажалаар хангаба гээшэ аабзадта. Таанадта юуншье һаад болохогүй. Россиин алишье нютагта түбхинэжэ һурахадатнай болохо. Мэргэжэлтэй болоходоо, түрэл Буряад орондоо заатагүй бусахыетнай хүсэнэбди. Мүнөөдэр һургуулиин шэнэ байшан нээлгын баяр ёһолол Хурамхаанай аймагай Арзгун нютагта үнгэргэгдэбэ. Мүнөө үе сагта хүдөөдэ һургуулиин таарамжатай байшан барихань бэлэн бэшэ. Энэ шухала хэрэг Буряад ороной Россиин бүридэлдэ ороһоор 350 жэлэй ойн баярай программын ашаар республикын болон аймагай хамтын хүсөөр бүтээгдэбэ гэжэ манай корреспондент Дарима Жамсоева утаһаар хөөрэнэ. Манай сохихо бүлэг Хурамхаанай аймагай Арзгун нютагта байнабди. Юуб гэхэдэ, эндэ Гаргын дунда һургуули шэнээр баригдаад, ашаглалгада тушаагдаба. Эндэ Буряад Республикын түрүүлэгшын орлогшо Николай Зубарев болон бусад үндэр тушаалтад ерэжэ, энэ хэмжээ ябуулгада хабаадажа байна. Жэл хахад туршада энэ һургуули баригдаа, досоо газаагүй аргагүй гоёор шэмэглэгдээ. Хүн зоной сэдьхэл гээшэ хадаа аргагүй дээгүүр. Үшөө тиихэдэ мүнөө аймагай сурхарбаан эхилбэ. Бүхы поселенинүүд, нютагууд өөһэдынгөө зохёохы бүлэгүүдые табижа, аргагүй гоё найр наадан Хурамхаанай аймагай Арзгун нютагта үнгэржэ байна. Хотынгоо һонинуудта. Нэгэ хэдэн үдэрэй үнгэрхэдэ Буряад ороной Россиин бүридэлдэ ороһоор 350 жэлэй баяр нааданууд үнгэргэгдэхэнь. Һайндэрнүүдтэ муу юумэнэй болохогүйн тула дотоодын хэрэгүүдэй министерствын бүхы гарнизоной суглаан үнгэрөө. Мүнөө баярай оршон байдалда МВД-гэй бүхы гарнизон министрынгээ урда жагсаалда байгаа. Бэлэн бэшэ ажалдаа шалгарһан сагдаанарта хүндэлэлэй грамотанууд, шалгалданууд барюулагдаа. Мүн тиихэдэ хуули буруушааһан зониие өөрын үүсхэлээр бариһан юрын зондо баһал энэ тэрэ юумэн үгтөө. Министр Александр Зайченкын тэмдэглэһээр, 350 жэлэй ойн баярай һайндэрнүүдэй үдэрнүүдтэ сагдаанар ехэ анхаралтайгаар ажаллаха. Бүхы мэргэжэлтэд үйлсэ гудамжануудта гаргагдаха. Бүхыдөө 1500 полици. Тэдэ ганса олон зоной сугларха газарнуудта ябаха. Тэрэнэй хажуугаар онсо хүндэтэй айлшадые харуулха байна. Маанадта хасагуудай, өөрын дуратанай отрядуудай туһалсаагүй һаань, хүшэрхэн байха гээд министр тэмдэглэнэ һэн. Эрдэни Раднаев, Буряад ороной һонинууд. Буряад ороной Росси гүрэнэй бүридэлдэ ороһоор 350 жэлэй ойн баярта бэлэдхэл үргэлжэлһөөр. Улаан-Үдын бүхы зочид буудалнууд, хоол бариха газарнууд найдамтай харуул доро абтаба. Хэрбээ алибаа гэнэ ушарай тохёолдобол, тусхай тобшо даража, сагдаанарые дуудахада, дары ерэхэ. Иимэ хэмжээнүүд хулгайшадтай тэмсэхын тула абтана. Мүнөө хото соогуур хулгайшадтай тэмсэдэг сагдаанарай 21 бүлэг алба хаажа байна. Июлиин 1-дэ гэмтэ ябадалтантай тэмсэдэг иимэ бүлэгүүд хоёр дахин олон болохо. Сагдаанар ниитын журам сахихадаа, илангаяа айлшадай зогсожо амардаг гү, али хүн зоной олоор сугларха газарнуудые тусхайтаар анхарха. Хулгай хэжэ боломоор эрхэтэд мүнөө холодуулагдана. Тиимэһээ Буряадай ниислэлдэ һүүлэй үедэ хулгайнууд болоногүй шахуу. Гэбэшье гэр байраяа хулгайшадһаа хамгаалха талаар хэмжээнүүд тухай мартажа болохогүй бшуу. Ежедневно мы фиксируем по городу Улан-Удэ. Үдэр бүхэндэ Улаан-Үдэ соо табан хулгай болоно. Заримандаа олоншье болошодог. Хулгайшадые барихань хүндэ. Харуул доро табигдаһан гэрнүүдые дайлаһан гэмтэ ябадалтан дары баригдаха. Бидэ хамгаалалтадаа абаһан гэрэй түлөө бүри мүһэн харюусадаг хадаа тон анхаралтайгаар ажалдаа ханданабди. Буряадай гүрэнэй университедэй дэргэдэ «Сибириин болон Түб Азиин арадуудай багшалхы үндэһэн дүршэл» гэһэн ниитэ гаршагтай хуралдаан мүнөөдэр эхилбэ. Тэрэ Геннадий Волковой дурасхаалда зорюулагдана. Геннадий Волковой нэрэмжэтэ уншалга республикада анха түрүүшынхиеэ болобо. Тэндэ 150 багшанар Россиин олон можо нютагһаа суглараа. Америка, Германи, Татарстан, Чуваши, Башкири, Тыва, Хальмаг, Алтай болон Буряад ороной эрдэмтэд элидхэлнүүдые ээлжэлэн уншаба. Сэхыень хэлээл һаа, үри хүүгэднай бага балшар наһанһаа ёһо заншалаа мартанхай. Өөрынгөө түрэһэн эхын хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ шададаггүй. Түүхые мэдэдэггүй гэжэ олон хүшэр хүндэ проблемэнүүд бии гэжэ хэлэхэдэ болохол даа гэжэ һананаб. Тиигээд мүнөө үдэр, гурбан үдэр соо энэл конференцидэ хабаадалсаһан зон хайшан гэжэ энэ хүшэр хүндэ сагта бага балшар наһанһаа үри хүүгэдые буряад арад зоной ёһо заншалаар хүмүүжүүлхэбди гэжэ сугтаа хөөрэлдэжэ, нэгэл бэрхэ, урагшатай, бата, гүнзэгы ажал хүдэлмэри ябуулжа, хэрэг бүтээхэ гэжэ һананабди. Москва, Санкт-Петербург хотонуудай эрдэмтэд Евгений Тарасов, Людмила Бережнова хоёр олоной һонирхомо хөөрөө дурадхаа. Нэрэ түрэтэй эдэ эрдэмтэдэй һүүлэй үедэ ябуулһан шэнжэлгэнүүдтэй танилсаха дуратай зон олон. Илангаяа залуушуулда, һая багшалжа эхилһэн зондо энэнь хэрэгтэй. Саашаа зон хайшан гэжэ ябахаб, хайшан гэжэ тэрэ үндэһэн соёлоо үргэхэб гэжэ хөөрэлдэхөөр саг ерээд байна даа гэжэ һаналтай болоно даа. Эрдэмтэн Волковой дурасхаалда иимэ уншалганууд имагтал үндэһэн республикануудта эмхидхэгдэнэ. Урда тээ олон эрдэмтэдэй уулзалга Хакасида, Яхадта, Тывада болоо. Түрэлхи хэлэеэ, үндэһэн соёлоо алдаха туйлдаа хүрэһэн бага арадуудта эрдэмтэдэй энэ хуралдаан ехэл хэрэгтэй. Сибириин уудам хизаарта ажаһуугаа сэхээтэн энээндэ заабол хабаадуулагдаха ёһотой ха юм. Арадай уламжалал, эрдэм ухаан, түүхэ, түрэлхи хэлэн, үндэһэн соёл, эгээл эдэ үгэнүүд мүнөө болоһон эрдэмтэдэй хуралдаан дээрэ үе-үе болоод лэ соностоно. Россиин олон арадуудай багшалхы дүршэлые шэнжэлхэ талаар ажалда энэ конференци горитой нүлөө үзүүлнэ ха. «Бүхэ барилдаан. Үндэһэн барилдаанай онсо шэнжэнүүд» гэһэн нэрэтэй ном эгээн түрүүшынхиеэ бэшэгдэбэ. Үсэгэлдэр Үндэһэтэнэй номой санда энэ номтой танилсалга үнгэрөө. Бүхэ барилдаан тухай ном мэдээжэ журналистнууд Александр Махачкеев, Тамара Нагуслаева хоёр бэлдээ. Россиин буддын шажантанай заншалта Сангхын захилаар тус ном бүтөө. Буряад барилдаан тухай түрүүшын номтой танилсахаяа номой санда лама санаартан, мэдээжэ журналистнууд, тренернүүд болон барилдаашад ерээ. Ном гаргая гэһэн дурадхалтай Хамба лама Дамба Аюшеевтэ ошоходомнай: «Саг ерээ, бэшэгты, бэлдэгты», — гэжэ зүбшөөл үгэһэн байгаа гээд, авторнууд уулзалгын үедэ хөөрэнэ һэн. Буряад барилдаанай түүхэ, онсо шэнжэ шанар тухайнь Диваажан дуганай шэрээтэ Баяр лама хөөрэжэ үгэһэн байна. Ном соо буряад барилдаанай хаанаһаа эхиеэ абанаб, хүгжэлтэ тухайнь яһала һайнаар бэшээтэй. Россиин буддын шажантанай Сангхада амяараа хуудаһан зорюулаатай. Юуб гэхэдэ, Эрын гурбан наадые Россиин Сангхын хүгжөөжэ эхилээгүй һаань, энэ ном алтан дэлхэй харахашьегүй байгаа. Бандида Хамба лама Дамба Аюшеев энэ хэрэгтэ ехэ анхарал хандуулдаг юм гээд бултанда мэдээжэ. Мүн тиихэдэ ном соо өөрыгөө буряад барилдаанай түүхэдэ оруулһан барилдаашад тухай зураглалнууд бии. Тэдэнэй эгээн нэрэтэй солотой зониинь нэрлэбэл: Зоригто Цырендондопов, Иван Гармаев, Цыбик Максаров, Леонид Замбалаев, Баатар Цыренов гэхэ мэтэ. Ном соо олон тоото дүй дүршэл хэжэ байһан мэдээжэ фотографуудай ажалнуудынь хэгдэнхэй. Танилсалгын үедэ тренернүүд, барилдаашад Россиин Сангхын, тодорхойлбол, Хамба лама Дамба Аюшеевэй аша габьяагаар энэ ном хэблэгдэн гараба гэжэ нэгэнтэ бэшэ хэлээ. Совет үедэ буряад барилдаан ганса Сурхарбаанда үнгэргэгдэдэг байһан һаа, мүнөө һарада 2-3 дахин 100 гаран тамиршадай хабаадалгатайгаар болодог. Харин Россиин гол талмай дээрэ буряад барилдаан хэзээ үнгэргэгдөө һэм? Мүнөө зунай сагта Улаан талмай дээрэ бүхэшүүл сугларжа, аргагүй һайхан барилдаа харуулна. Энэ хэрэгые Хамба лама ябуулһан байха. 20 жэлэй саада тээ Балдан Брэйбун дасанай шэрээтэ ябахадаа, Дамба Аюшеев Эрын гурбан наада хүгжөөжэ эхилһэн түүхэтэй. Тэрэнэй хэлэгшээр, энэ гурбан наадан шажанай удхатай. Тодорхойлбол, мори урилдаан Арьяа Баалын һүлдэ тэмдэг, һур харбалга Будда бурханай сэсэн мэргэниие тэмдэглэнэ. Бүхэ барилдаан хадаа Будда бурханай хүсэ шадал Ошорваани болоно гээд, Хамба лама тайлбарилдаг юм. Саашадаа һур харбаан болон мори урилдаан тухай номууд заатагүй алтан гэрэл харахань холо бэшэ ха. Эрдэни Раднаев, «Буряад ороной һонинууд». «Феникс» гэһэн концертнэ-театральна түбтэ Буряадай бэлигтэй бэрхэ композиторнуудай нэгэн Анатолий Андреевэй түрэһөөр 70 жэлэй ойдо зорюулагдаһан концерт «Байгал» театрайхид мүнөөдэр харуулна. Эрдэни Раднаев хөөрэнэ. Анатолий Андреевич Андреев — Буряад Республикын гимнын автор. Тэрэнэй нэрэ хүн бүхэнэй шэхэндэ мэдээжэ, танил юм. 20-дохи зуун жэлэй 70-аад онуудаар Уралай хүгжэмэй консерватори дүүргэжэ, ажалайнгаа үргэн харгыда гараһан юм. Энэ жэл суута композитор 70 наһанайнгаа дабаа гаталха байгаа. Амиды мэндэ ябаа һаа, хүгжэмэй үшөө олон бүтээлнүүдые бэшэхэ байгаа гээд һанагдана. Дурасхаалай концертдэ «Байгал» театрайхид Анатолий Андреевэй арад зондоо мэдээжэ дуунуудые Чингис Павловай нэрэмжэтэ буряад арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдтэй оркестртэй хамта дуулаха. Мүн тиихэдэ Буряадай оперо болон баледэй театрай дуушад, мүнөө үеын артистнууд хабаадалсаха. Тэдэнэй дунда Галина Шойдагбаева, Сэдэб Банчикова, Болод болон Сэсэгма Сандиповтан. 30 гаран жэл соо Анатолий Андреев олон жанрнуудта хүгжэм зохёогоо. Оперо, симфонинууд, баледшье бии. Совет үедэ мэдээжэ поэдүүдэй шүлэгүүд дээрэ Буряадта суурхаһан дуунуудые зохёогоо. Анатолий Андреевич манай зүрхэ сэдьхэлдэ аялга дуунуудтаяа хэтын хэтэдэ мүнхэ байха. Эрдэни Раднаев, Саяна Бухаева, Жанчибын Амаржаргал, «Буряад ороной һонинууд». Энэ хадаа дамжуулгымнай һүүлшын мэдээсэл байба. Эдэ болон бусад һонинууд тухай улам тодорхойгоор Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сайт дээрэ танилсахада болоно. Буряад дамжуулганууд ВКонтакте, YouTube сайтнууд дээрэ бии. Буряадай радиогой дамжуулгануудые УКВ 69,74 долгиндо шагнахыетнай дурадханабди. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай.